Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef-a daefkeuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqaer jircoer ni jaqmya. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf-awr, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov aqduimaf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq nymr nymr zmq nae dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, bif-eu aqlaf laer mae arlawq. Aqmeq. Maqanr dawq-anr nae nar, pevdawr laer laer mae arlawq. Yorhaq yawhuiq kof yawzaq tif-anr nae caer ngaq-euq lafkhoer anr-eu garkawv-anr aqduimaf hawr nae dzawgeuf kar-euq. Garkawv heukawv-aq, tsawrhaq 5000 ghaq-anr bidzaq-euq laer mae arlawq. Yawzaq tif-anr nae caer ngaq-euq lafkhoer gui-aer nar, aryamq manr-ir mirnae ngar maqpar gui ma arlawq. Aqyuif nyir deuq gui-awr nae dzawgeuf-awq. Tsawrhaq 5000 ghaq-anr bidzaq-euq laer aer-eu uqdzan, garkawv uqdzan heu hmq-aq, Maqtaeq-anr khawf-anr, Maqkuv-anr khawf-anr, Lurkaf-anr khawf-anr, Yorhaq-anr khawf anr-eu mae arlawq. Oeqdmq-anr lof anr mae arlawq. Tsawrhaq 5000 ghaq-anr bidzaq laer aer-eu heu arlawq. Tsawrhaq 5000 ghaq heudeuq nga taq laer ngeur nar, zaq hawr-eu aqma maqsawr ni, tsawrkhav da taef-aer 5000 ghaq byan gar aer-eu mae arlawq. Aqduimaf Kalizaq deuq aqyawf ghaq nav siqnya mae. Teu nar aerpov maqloq-a arlawq. Zaq hawr-eu zaqmiqzaq, maqngeur nar zaq hawr-eu aqma, maqngeur nar zaq hawr-eu zaqmiqzaq deuq maqsawr ni, 5000 ghaq laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae zaq hawr-eu zaqmiqzaq sawr ghae nar, 15000 ghaq-anr nae 18000 ghaq yawkaq-anr byan-eu mae arlawq. Tsawrkhav taef-aer, tsawrkhav da taef-aer, khaqdzerzaq deuq taef-aer 5000 ghaq byan-eu mirnae arlawq. Arnan aryamq teu ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali bawrtsanq-anr guiqlanq dawqmaeq ngae pov maeq, gawqjawq-anr guiqlanq dawqmaeq ngae pov maeq, daega-anr guiqlanq dawqmaeq ngae pov maeq, meuq-anr guiqlanq dawqmaeq ngae pov maeq laer can-euq mae arlawq. Khoerlof-aer can aryamq lafkhoer, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq heu oeqdmq-anr luf yawmuiq paq-aer gui-aer ngae, teu ngae pov caw tae ghae-euq-aq, smq nan byanlar-euq mae laer aer-eu mae arlawq. Tiqcanr na arlawq. Aqyawfmaf nae pi ghae-euq hawqcu khawf dzaq jir, aqyawfmaf nae pi ghae-euq kaqmur khawf dzaq jir, aqyawfmaf nae pi ghae-euq pyur khawf zmq jir laf-euq mae arlawq. Khoerngae nan keuvle ngae jawr-aq, uqcif tawghawq tawle mirnae yawqha-euq meuq-anr, yawqha-euq pu-anr, yawqha-euq nymr-anr bi of-aer hawq bi pov dzaq-aer-eu bi of yaf-aer jir maqawf-eu mirnae, zaqlanr deuq nuizanq dawflar-euq mae. Saqlaq-or laer aerlar-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur jawrgar maqngeur nar Sanqpaq-or laer, tsawrhaq heumyav myaf-eu deuq-anr aqjox bidzaq daef nmr laer aerlar-euq mae arlawq. Khoer aerlar ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr, nawmaf aqyawfmaf-anr bidzaq-awq laer aernaeq-eu mae arlawq. Aqyawfmaf-anr bidzaq-awq laer aernae aqpaq jeq nae bidzaq nmr. Aqyuif nyir deuq, zaqlanr deuq pyur-anr gui haw ngae nyiq yar byav maqngeur nar maqanr pyeuflar-euq mae arlawq. 200 byav khoer meuq-anr caev ghae ir-awr par zeur nae par ghoflar khawf maqdzaq lof. 200 byav khoer yur-awr meuq-anr par yeur jir of mirlar-eu khawf maqawf. Nuizanq dawf-eu, khanqlanr-eu, aryamq tsaq-eu arnan tiqnan pyeuf mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, zaqlanr deuq nuizanq dawf duidui ngae yamq-anr, tsawrhaq armaf mafmav-euq lafkhoer zaq tiq ghaq ngaqshaq nyiq mawr hawr-eu kaqmur ngaq siq piluf gar yamawr-euq mae arlawq. Ngaqshaq nyiq mawr hawr-eu kaqmur ngaq siq khoer aqyawf tiq ghaq jaqlof-eu taef mae arlawq. Aqyawf tiq ghaq jaqhawq taef mae arlawq. Aqcawq jaqjir ngae keuv maqjaqjir ni piluf-eu zaq tiq ghaq lawr ngaq arlawq. Sharnoeq hawngae, aqyawf jaq-eu nmr jir-eu mae arlawq. Aerkhawf, aqyawf maqdzaq ni, ngaqshaq nyiq mawr hawr-eu kaqmur ngaq siq khoer, Yeqsur-euq zaqlanr aqdaeqlaeq-euq aqlaf-anr bifnaeq-euq mae arlawq. Mawrlar mya arlawq, iqnyir bif-eu aqlaf mawrlar mya arlawq. Jarlif-eu canr gui ngae arlawq. Zaq khoerghaq ngaqshaq nyiq mawr kaqmur ngaq siq aqyawf piluf-eu khoer, Yeqsur-euq zaqlanr-euq aqlaf-anr bifnaeq-euq mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, nymq-mr sarkaq-anr daeq ja nar, Yeqsur-euq zaqlanr ghaqkhaer khoerdeuq-aq, Miqyaer gar mr zaq pyeuf-eu nga arlawq. Yeqsur-euq zaqlanr ghaqkhaer aqdaeqlaeq-euq aqlaf-anr bifnaeq-euq mae. Aqdaeqlaeq-euq aqlaf-anr bif-anr naeq ngae, aqdaeqlaeq jir arheumya taef-a ngar dzaq ma laer janya-eu mae arlawq. Ngaqshaq nyiq mawr khawf nmq byov lef-awr, kaqmur ngaq siq khawf nmq byov lef nya-eu mae arlawq. Iqnan heulof-aer nmq byov-eu tsawrhaq ghawqmya jawr-a arlawq, aqduimaf Kalizaq lafkhoer arlawq. Aerkhawf, aqdaeqlaeq aqyawf aqlaf-anr anrlar-euq ngaqshaq nyiq mawr hawr-eu kaqmur ngaqshiq khoer aqyawf maqdzaq ni, Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf-anr parbif keuv naeq-euq mae arlawq. Mawrlar mya arlawq, nyir deuq. Bif-eu aqlaf laer aer-eu mawrlar mya arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr gar gui nar mawrlar mya arlawq. Aqdaeqlaeq khawfni aqyawf maqdzaq ni Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf-anr parbif keuv ler-euq mae arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-aq dawqtsuif maqnaf gar dur gar nae dawqtsuif naf duidui mae arlawq. Bif-eu aqlaf laer aer-eu heu aryaer yawhuiq-a arlawq. Aqli khoerli aqdaeqlaeq aqlaf-anr maqbif lawnmr-aq, aqdaeqlaeq jir Sanqpaq Yeqsur aqlaf-anr maqbif keuvle nya arlawq. Aqli khoerli aqdaeqlaeq aqlaf-anr maqbif ni aqyawf dzaq jir lawnmr-aq, Sanqpaq Yeqsur jawrgar jir maqle keuv nya arlawq. Khoerlof durni aqdaeqlaeq jir aqyawf par dzaq ghae lawnmr-aq jir, Sanqpaq Yeqsur aqlaf-anr maqle keuv-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqlaf-anr maqle keuv nar aqjeq pyeuflar la? Zaq hawr-eu zaqmiqzaq deuq maqsawr ni, 5000 ghaq byan-eu khaqdzerzaq khoerdeuq khawf maqdaev, zaqdeuq khawf maqdaev, zaqmiqzaq deuq khawf maqdaev-a arlawq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aqlaf-anr bae aqdaeqlaeq bif keuvle ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq armaf mafma-anr bae binuir-awr nae, binaq-awr nae, aqyawf aqlaf-anr bif keuvlar-euq ngaqshaq nyiq mawr hawr-eu kaqmur ngaqshiq khoer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu nae, zaqlanr deuq-anr bifnaeq-euq mae arlawq. Birnaeq-awq laer aernaeq-euq mae arlawq. Zaqlanr deuq dirjir tiqtiv tsawrhaq armaf mafma deuq-anr bif-euq mya arlawq. Bif-eu aqlaf mawrlar mya arlawq. Bif-eu aqlaf laer aer-eu, zaqlanr deuq tsawrhaq armaf mafma-anr bif ghae naeq-aer, ngaeqbif ngaeqlanq, ngaeqbif ngaeqlanq, ngaeqbif ngaeqlanq, ngaeqbif ngaeqmyaq, ngaeqbif ngaeqmyaq, ngaeqbif ngaeqmyaq myaqlar myaqlar-aer, zaq hawr-eu zaqmiqzaq maqsawr ni, khaqdzerzaq deuq taef-aer, 5000 ghaq byan-eu, khar loq-eu lof-aer, khar mawf-eu lof-aer, khar maef-eu lof-aer tiqdaev birnaeq-aer nae bi jaqdaev-euq uqtaf, par dzaeqlar-euq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Dzaeqlar-euq khoerdeuq ghovkhof hawsher laer, cuiv-iq taqbi dzaeqlar laer, cuiv-iq taqbi teq-ir laer, cuiv-iq taqbi gaka laer aer-awr nae, tsawrhaq armaf mafma deuq-anr dawq bif-awr nae, bi ghov uir-aer ngae, khavpuq 12 puq par dzaeqlar-euq mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr arnavni jaceuq paq-aer, nga nyir deuq. Aqli tiq ghaq nae maqngeur nar, zaq tiq ghaq nae bif ghae-euq aqlaf khoer-aq, Yeqsur-euq zaqlanr aqdaeqlaeq-euq aqlaf-anr par le-awr, Yeqsur-euq zaqlanr aqlaf, aqdaeqlaeq-euq aqlaf nae Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf-anr par bif keuv-euq khoer-aq, ngaqshaq nyiq mawr hawr-eu kaqmur ngaqshiq taef, tsawrhaq khaqdzerzaq deuq 5000 ghaq yadzaq daev-euq uqtaf, zaqdeuq zaqmiqzaq deuq yadzaq daev-euq uqtaf, 12 puq par dzaeqlar-euq laer aer-eu-aq, mirtsaq khoertav zanqler paq-aer ghae-eu-aq, heulof-aer ghae-aq, jav paq-aer maqpar ghae mya arlawq. Tiv taef-aer zanqler paq-aer ghae maqngeur nya arlawq. Aerkhawf, aqduimaf Kalizaq deuq-aq, naqbawr-anr gaqdaev gaqdaev-awr nae, zanqler paq-aer maqghae-eu lof-aer pyeuf-ir taq-euq mae arlawq. Aqduimaf Kalizaq-euq daefzir lafkhoer, gaq-euq nyir deuq-or, zaq teughaq lof-aer bif-eu aqlaf aqduimaf pyeuf nar, aqdui baqdanae Miqyaer-euq saeqkhanq saer dovlar mae. Aqmeq. Aqli li zaq teughaq nae maqngeur nar, zaq teughaq nae ngaqshaq nyiq mawr hawr-eu kaqmur ngaqshiq teu bif ghae-euq aqlaf teu-aq, mirtsaq khoertav aerkhar maqza-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur bipyeuf lar ghae mawf mae. Teumirnae aqduimaf bif-eu aqlaf pyeuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer tiqdawq aer-aq, bif-eu ghaq za-eu ghaq navmaqtser guiqlanq baw mae laer aertaq-euq mae. Bif-eu ghaq za-eu ghaq navmaqtser arpoeq baw mae laer, guiqlanq huiq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq za-eu ghaq geufmawf-eu nya laq, bif-eu ghaq geufmawf nya laq laer aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq kar-eu. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq bif-eu aqlaf maqpyeuf-a. Za mawf-eu aqlaf, za mawf-eu aqlaf taef-aer pyeuf mawf-eu mae arlawq. Bif-eu aqlaf maqpyeuf mawf-a. Za mawf-eu aqlaf taef-aer pyeuf mawf-eu mae arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu Kalizaq tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawq. Tormar-iq, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu-aq, bif-eu aqlaf nga teu laer ngeur nar, za-eu aqlaf navmaqtser guiqlanq huiq mae. Bif-eu aqlaf nga teu laer ngeur nar, za-eu aqlaf navmaqtser poeqdzaeq mae. Bif-eu aqlaf nga teu laer ngeur nar-aq, za-eu aqlaf navmaqtser Miqyaer nuikhanr shir-awr, Miqyaer-euq saeqkhanqsaer bidov lar-euq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae iqnan aqduimaf nae yagaq-eu Miqyaer-euq dawqkawq heu arnyaf-euq gharduq maqngeur nar nawq-euq gharduq guiqlanq baw mir-a lor. Guiqlanq baw nar, video heu share naeq-awr nae yawqha-euq cawqdeuq gharduq tiqtiv Miqyaer-euq dawqkawq birkhawq kar-eu laer, iqnan gaq-eu nyir deuq-anr heulof-aer cawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.